Ito, o, bukumi, o, baru me bubar. Un telo buru la lagi kabrene. Ba, o, mene wanu maka. Ay, ko bari pose. Ba rumah ni Ba, o, mene wanu maka. Ay, ko bari pose.